Saharia. 4 jam. 4 jam. Datu' tanja'na, apa, 4 jam? Iya. Kamma memang. Mana tau ri sa'ri niaja mo pamate. Iya. Kamate ko na tau ri sa'rinnu tidak mungkin. Iya. Kamu itu, tidak ada di sa'ri kemarin, pamatenya kamu kira-kira. Tapi mana nikana empat, mesti baji'-baji' tanja'na. Empat. Artinya tena lagi. Jadi anne sanna umuru' nikana empat. Ya, dua. Kurang lagi bisa 80. Ya. Inne mo kapang tuangang mana empat? Jadi, jadi kakak gue beliau jadi empat. Ya. Lagi na tuang itu mah. Nyapa koe kade kalana mo empat jania amara moter lah. Kalau lengkap pasti lussing nawa-nawa. Jadi punna umuruka nibicara empat ja, Masya Allah. Tassere-sere tau nisare umuru' la'bu. Tapi pappasang nikana teaki la'bu umuru' tadi aja kulit di kapusingan. Jia-jia usaha jadi tau baji'. Ka baji' ji la'bu umuruka salama' tau baji' jadi. Daripada la'bu umuruka pakkarasu-rasu jadi. Ah, saya bilang marah nanti aku mate. Saitu ako mate, panggaukang baji'. Kalau mate ako mate, panggaukang baji'. Ako mate, panggaukang baji'. Baru. Pangkamma dia kalau kau tiap mate, apa panggaukang nu atau balas. Panggaukang. Insya Allah, mau pendek usia, mau panjang usia, tidak ada masalah. Yang penting kita masuk bagian daripada orang muhsin. Orang yang baik. Karena kalau kita baik, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Ta'ala tu sanna' nangaina punna tau baji'. Teami jadi umuruka masalah. Ka tu lupa tau ke situ yang mau ri umuru'. Mana siapa nisa'bu, naiya nikali. Mosi nikali, baji' iya. Sibilangngang iya, tena nakulle iya, anu pore. Tanja'na lapore, punna sibilangngang. Tanja'nu rong. Makkala' mo na nicini'. Toh? Kamu ngira-ngira dudu. Ngira nabi, tapi kira. Punna tau baji' kapang ri lino sepanjang perjalanan sejarah manusia, tena ambetai bajina nabi. Mate na tenaja nasibilangngang taung umuru'. 62 taung, ruang bulang, 22 allo. Manusia terbaik. Tau nianggap mo bayuanna Allata'ala mo. Tau paling ningai ri Allata'ala. Mate na tenaja najai umuru', 62 taung, ruang bulang, 22 allo. Jadi punna ikatte anjo umma'na Nabita, na nia' tommo mae kapalana, manu sukkuru' maki. Intinya pa'matu-matui umuruka. Yang sampai mana sibilangngang umuru' nilaloi, ka tena nipa'matu-matu, darai. Karena darai, na tena nangngerang panra', baji'ki. Na darai napamanraki kau ri ahera', nauzubillahi min dzalik. Makanya perkara hidup ini serahkan kepada Allah, berapa usiata, dikat temukan. Yang penting usaha jadi tau baji'. Ero' ngasengki mate baji'. Ero'. Mana sinampe'? Ingat mate aja. Baji' ngaseng iye. Mana mate? Mana tu sinampe' nakke salama' mate baji' ja. Kata ya. Ya, malla'. Satu malla' mate anne. Nakke pikkirangku mana kau sibilangngang taung pammacak punna tena mate baji' para curo ji kan. Mana tong kamma-kamma yang penting mate baji' kan. Nasaba' anne tallasaka mate amang tonji bukayang. Nakero' tong mate baji'. Kamma anjo. Anne katte kucini'. Wallana. Ero' tiko mate baji'. Io. Mana kamma-kamma anne? Oh, malla'. Anu, malla'. Masa na kau balla' ga'gana? Ngapa? Jangan takut mati dan jangan minta mati. Yang penting siap mati. Dalam artian kata sekarang pun kalau ajal udah saya siap. Jadi orang beriman tidak pernah takut mati dan tidak pernah mau minta mati. Cukup siap mati. Maka semua bercita-cita husnul khotimah. Ero' ngaseng ki' mate baji'. Toh? Oke, insya Allah. Tapi kutaknangki' rong. Akkulle kira-kira tau a'jari tantara punna tena nandattara'? Ah, iya, issimi jawabanna, kan? Pasti tidak semudah itu kita mati, mati baik. Kan jari tantara iya lagi nanti laga. Gampang. Andattara' paki. Jadi punna nia' tau baju tantara, gaya tantara, na tau tale'ba andattara'. Tantara apa rinna? Tantara jelek. Ya, pasti tantara palsu. Betul? Betul. Iya dong. Karena harus ada proses kalau mau disebut tentara. Paling tidak mendaftar, sudah daftar lulus, sudah lulus pendidikan, baru prajabatan. Tena langsung karena ero' jadi tantara, langsung jadi tantara. Tidak bisa. Sama tau gini, ero' mau mate baji', langsung mau mate baji'. Ye. Usaha, bro. Betul. Tidak semudah itu. Harus ada proses yang kita lewati supaya kita menjadi orang baik, kemudian matinya mati baik. Talakkulle langsung tau a'jari tau mate baji', nah, mesti nia' proses nilalui. Ri minimal a'jari rong tau baji'. Allata'ala intu nia' kriteriana supaya nakana tau baji'. Nakana mae ri Nabita anjo Karaeng Allata'ala, "La yanzuruna ala aswarikum wa ajadasikum wa amwalukum." Muhammad, teai intu tanja'na taua kupacciniki, Muhammad. Teai intu pakkaleanna kupacciniki, Muhammad. Teai tongi intu pakkalumanynyanganna siagang pangka'na kupacciniki, Muhammad. Walakin yanzuruna ala qulubukum wa a'malukum. Mingka napaccinikiang tu Allata'ala sebenarnya hatimu dan perbuatanmu, pa'mai'nu siagang sipa'-sipa'nu. Ingat, mau dikatakan orang baik, jaga hatimu dan perbaiki sipa'nu. You know? Understand? Good. You. Ayo, makkelettu' injo jeka. Masih tahu ya karena bahasa Konjo injo. Jamaah. Yeay. Makanya mau dikatakan orang baik, teai tanja' kan diresi, teai pakkaleang, teai doe' kan dipatambung. No. Salako, punna tanja'nu nuresi, nampa ero' nikana tu baji', ya punna tu baji' tanja'nu kapang boleh jadi. Toh? Jari apa iya nibaji'? Pa'mai'na siagang sipa'. Nih. Jari teai tanja'nu. Gassing kanu tanah punna tinggi mika murunnu. Kaci-kacici bola matannu. Apa nih kan campuran India, sala Cina. Balasteran. Kalau tau jari pun kan balasteran. Si balasteran nyongi bola pun aku jadi nggak terang. Iya. Coba bayangkan, punna tanja' nicini' tene, mancung itu. Matanya luar biasa, kanyinna kabbamang. Sicina lele, merah corona. Pilisi'na putih, lesung pipinya dalam. Tapi muncinna punna sibuntuluki, akkulle passai uling. Pertanyaannya, punna sibuntuluki na najonjo munciki tu baji' pa'mai' apa tu kodi? Tu kodi apa tu baji'? Kodi. Mana tanja' apa tu baji'? Jangan perhatinya muncin dulu. Apa baru muncul apa punna sibuntuluki? Apa salahku? Betul? Ya, beneran. Iya, laku muncen, lu mulai sebut dulu, betul. Untung tahu muncen sama Tuhan, jawab. Kalau mau terutama langsung. Mau mati pun cuma nih. Iyo, muncen. Muncen, bro. Coba. Manna pole baji' arennu? Ada baji'. Ada. Tapi baji' ini ada baji'. Manna pole baji' arenna punna kodi sipa'na, kodi panggaukanna, pasti nakana tonja kodi, tena deng baji'. Begitu ji, bukan nama. Yang penting manna ko Daeng Tarri arennu, ka baji' sipa', baji' pa'mai', baji' ko tammuri, baji' ko pattau, baji' ko nulu, tena lupa larroang, tena lupa ballisa. Mingka nakana tonja tau baji' Daeng Tarri taua. Apa jinjo? Manna ko baji' sambayang, punna kodi sipa' ko pantara, nakana ji tau tongkodi. Betul ini. Pasti nukana baji' tundu' su'ju'nu rokko, na tena nabaji' sipa'nu panraki ja. Sa'rena pallappo tau sambayang na sipa'. Terus sambayang. Oh, dibilang deh. Betul. Ka punna baji' sipa', na baji' sambayang. Tau su'ju'nu sambayang. Pokokna pa'mai'. Kita paling parah punna kau sipa', nasaba' ya, anu sitara' nyata. Iya, koe kok dallang ya, koe tena muncul saba' ya, boleh. Anu ale lari, tampara. Kalau lamantang nyata dengan pahamalla. Intinya hati dan perbuatan. Bajiki sipa', pandikku tololoang. Tena kuajar pannending ka kupauangko. Tea mako madeno korai punna erokka jadi mintuang. Iya, iya. Tea. Anu mallakanga itu tau passorai punna jadulu modeno. Iya. Kalau pikkiri itu tau punna lacini' manna jai-jai boso'na anjo na. Iya punna iya tagannak injo panggappa-gappaannu. Iya. Dari dia jadi sahabat punna nakana taua manna nanti mau nak punna nyumarai lalu masih dia boso'na. Iya. Apa punna nijanjang mulai dari kanyinung boso'na dari kanyinung pilisi' Monceng, oh, ale. Abang sana ngaseng nyerawang jalan, nongkosi kau gue. Lagi kaluruna lagi nama jauh jadi anak-anak apa? Ya, jadi disuruh nongkosi, oh, ampun deh. Anu kasara' anjo? Alelele. Pak, mingka punna sederhana gayana, na baji' sipa'nu, iami tu tikkiri nakuta'nang taua. Iya. Baji' tuntu sini. Kana ta'liwa'-liwa' nampa baji' pa'. Jadi, ini bawang kau baji' no karena nanya mai, mai. Cek kau ero. Opa mai, kau nyo kan kau lalu lama mau kau baji'. Iya na toni anak turun karena gambarang turun tau nama iya. Gampang mau bura'ne nama iya. Tapi punna mamo nama ero'. Tapi tu di situ na ada punna mamo ero'. Tapi tu, apalagi punna nyero kiamma kau yang lu baju tu ni tanja', anu nak bura'ne minawang mau ni. Kamma tu. Jadi, teamo tanja'na korai. Tani apa mangi ga'ga tanja'nu na kamma televisi, televisi tappu kabala' salonna. Televisi berwarna nampa tena nilangngere' suara kamma. Tappu kabala' salonna iya. Nia' gambara' tena suara. Kan tau itu na anak mana naseng kau malita karana. Apa tau sako mae, dan isi mau ni kau dia neng nganakan kok. Kalau anjo kamma tu ta'kana-kana boleh. Pada teh kalam mintu apa na tau kau teh di janjo. Apa masing anrupa tau. Oi, kasi calle na jikka ri ja'de lele dattu, na jai ero' mintua. Karena pa'mai'na. Tau jikka. Tuh. Maka sipole banyak ga'ga, banyak tau ini yang kodi sipa'. Jadi sipa'. Deh, nabi kuturuki. Oh, jadi baji' pa'mai' tau pa'mai' pada pasal baru pa'mai' terus sejak boy pa'mai' di toksi kampung. Jadi waktu di mae itu masih bunting. Kalau nggak tahu itu kurang apa dia. Apa menangnya? Mana mulai naik anak kan kok? Mana kakak jadi kebo? Oh, kalau anak jadi kebo, nah. Salang kurang mano. Mulai minjo baca ini, punna salang kurang mano. Nah, mau tadi na boki na, boy na. Mesti kita nanti dia, boy, nah, ngapa? Ngomong-ngomong, urusan. Ngapa mau di bija, bija nama tuh, boy, paganti, wah, jadi itu punna nanti dia, boy. Dia, boy. Enggak punna dibuang bija, karena alele. Udah, karena dia mau bija, alele, oh, teh. Aduh, tena harapan. Iya, ini bija, dia lampu, ya, karena sampai anak-anak. Mintua manjo, oh, anu, kabala' tappu salon, anu, kabala' tappu salon. Apa, salon tappu kabala'na paling. Anu, talantang ri tala punna tau muko naung tau pepe' nia' gani mintua, pepe' ini punna sibuntulu' tak mana-mana. Tontong 50 lain. Iya toh. Nih, bilang ya, ini sih saya bakal tujuh bakal. Bakal ini sih ada minggu apa? Yang ditanya di hari kemudian pun bukanlah tanja' yang mau dinilai. Lah, apa tanja' kalau tamu di surga? Tapi tanja' lantama ri suruga, tanaung jauh ri suruga Bilal. Na Bilal minne tau punna nipa'nassa tau, kaya paling kodi-kodi kamma. Punna Bilal, ayo, kodong. Tapi ternyata Bilal attallasa' inji nilangngeri sandala'na ri suruga. Jadi tanya-tanya, apa kau? Mekang tadi kanang-kanang tanah, nanti beli sehingga nanti maju ada yang kesal-kesal dalam kan bilang. Ya, toh. Tapi dia akhirnya diparessa taua, pada sapu kuranna Pak Bruno. Gitu. Sapa lompo'na dongkono. Pasti sessa mau kau tuh dongko, ada memang bilang Paris ini. Sapu turun suruhan tuh. Tapi tena ja, Pak. Itu apa? Itu apa? Saya punya anak laki-laki semua, empat orang. Oh, didi-didi kamma. Nanya apa yang pun. Tapi anakku tidak main yang punya surat apa, nasa. Ini baru nasa pun, nawang lagi nih. Apa ya? Oke, apa siapa ini boleh ngomong? Tentang aku boleh 40 boleh. Semua saya lihat gagah. Nah, yang bapaknya gagah. Jadi, kukana monjo, kalau saya duduk di bekas, Apa gitu? Yo, apa gitu? Wah, teh, banyak ya. Dia mau main bola, itu kabiasa tu tittirang itu rare tu pilangngerina tu ceramahnya. Jai paccaramang tu paturai pamakkalang. Kalau tu karu-karu dari pamakkalang. Oh, lele. Iklan-iklan, ha? Iklan air minum. Tenang, ada bagianmu. Tenang, Besti. Lanjut. Saya dengan anak-anak saya itu tidak pernah terlalu formalitas kalau duduk. Apa saya tahu pernah ngajarin anak, "Kau tidak boleh begini, harus begini." Saya tidak mau begitu. Karena saya dengan anak saya itu tidak mau ada jarak. Jadi saya harapnya anak saya menganggap saya kakaknya. Dianggap bercanda, bermain. Dan kalau saya duduk-duduk itu cerita, santai aja, biasa aku kata, "Eh, sini Kak Ben." Apa nih, Pak? Gambar aja. Apa anak tidak mungkin anak kau di bapaknya? Lahir di bawah pulsa, Pak. Nah, kalau bapak ya kali. Tidak ada tuh saingannya. Wala tuh alhamdulillah, Pak. Tapi mulia sama saya toh, Nak. Saya kau anggap gagah, tapi saya sholat. Kau anggap saya gagah, saya sholat Jumat. Kau anggap saya gagah, saya puasa bulan Ramadan. Kau anggap saya gagah, tena kubapala mali-mali. Jadi gagah itu bukanlah hal yang perlu dibanggakan. Karena dia lakukan orang tua, ku harap apa main kalian. Kau pun itu naga-naga tuh pasti naga tuh. Jadi jangan sampai dia bangga juga dengan pujian itu dan lupa bahwa gagah itu tidak ada nilainya kalau kita bukan orang baik. Jari, iya tonji pilajari bahasaku, talempakka ji nakko sombangku, Pak, saya tidak. Jangan sampai gara-gara malla'na jadi nakku. Tapi saya maunya dia sadar. Pernah kan anak-anak tuh, "Ini cuma apa tuh gambar sama ini?" Maka tanya, ini begitu, masuk begitu. Karena pernah tanya dia dengan dia mari akhirnya dibanggakan, katanya pemilihan artis anjing. Ya, dan ya, tuh. Saya katakan sama anak saya, "Nak, seandainya di hari kemudian tanja' ji nicini', Nak, kenapa saya mesti sholat? Kemana tak sampai lulus ujian?" Karena nia' tonji tau kubeta punna tanja'. Bahkan artis sekalipun kubeta nakke punna tanja'. Contohna kamus kubeta ya. Mingka punna mae bangsana jamai i Boneng. Itu pulu. Apa artis mahal mako? Punna diparessa tanja' tau ri suruga, imako Boneng. Nanti ko. Matanya ya. Di Dono. Oh, kubeta. Kubeta. Wah, terus. Ternyata. Ya, sulit banyak. Coba nani apa ya? Saya sampaikan begitu sama nani apa ya? Dan tidak selamanya ini tanja' gagata. Suatu saat akan pudar. Sehingga gammara'na tau, Nak, di atas 70 tahun, kuru-kuru. Supaya kau jangan fokus sagang tanja'nu, tapi paressa tong sipa'nu. Mengerti? Bagus. Orang itu karena sifat. Kamma tonni kana pakkalea. Apa yang kau banggakan dengan bodimu yang ngebeber? Iya. Bangga mako naung kacokmokko, nuto reke-reke, nucallami reke-rekena. Oh iya, dorong. Takkara sicallami taua. Kenapa nucalla tarrusu'? Kau dicalla copok lerroko. Copokko, mange kapanjarang tu copokko. Itu taua dong anak kau dikereng jena reke-reke, itu kau dikereng jok, di mana nenek nama tok reke-reke. Kamu tuh kau dikereng kau, kau dikoreng asli sakit ada nenek-nenek kata reke-reke asli. Bukan. Nanti aja bila ditimbang di akhirat battala'na bodi. Panggaukangnu ji nanitimbang. Punna batta-battalang timbangang tau napakkaleangi, kaumi paling umur saya, kau paling lompo. Tapi panggaukangnu, lo, gassing lompo salaya jako. Gassing tau ca'di, kaca'di bajika. Ladaya lagi nagassing itu mengecewakan. Nikana bambang, nikana lompo, besar tak ada rasanya. Sikalinna nyuccu-cuccu dudua, nucapai. Ternyata lada capa. Bebanna pacisi. Betul. Begitu. Dan ini, makanya Allah katakan, "La ajsadikum," bukan bodimu. Sifatmu dan hatimu yang kau jaga. Tania perlu racing kalenu, parekang mulu. Kanre gallang-gallang. Pila jai assinnu, pila jai olo'nu, na mate ko. Pila jai assinnu, punna naung ri kuburu', pila rannu gallang-gallang. Itu yang kau banggakan, parekang mulu. Kanre gallang-gallang, jadi bukan kau banggakan. Ah, lele. Sifatmu. Nih, Bu? Eh, Bu? Katanya mau anggaranna di pakkale, mau punna mati taua? Ada. Pamati tenana, dia yang mereka bunyi. Mau tala di pamantang. Hah? Lari balukang, itu tau mai. Ih, sisala sapia. Ih, sapia, le'ba' nipolong, niparepokang, di dagingna, di pangkula tanah, siapa sekilo? Mangke nantama komponen tainna di paling asing. Masapi, manna tau mate, manna co'mo', tena nanitawari bonggana. Bongga porakkang. Palingan saja ri kanang aja, lebih koe lompo porakkang. Kamma apa bonggana? Tuh, tena nilai, tak pernah mate, begini, na pakkaleanna. Iaminne lagi riolo. Kalau ditiang ini, daging ini akan jadi ulat. Berarti tau lolo kaleta tu tidak jauh lo. Bahkan punna kulle bicara kasara'na, iaminne menteng anne mae nucini', iaminne anu botto. Anu bonara'. Karena semua makhluk di permukaan bumi yang paling bonara' mayatnya kalau mati adalah manusia. Paling botto. Kenapa paling botto? Karena makhluk yang paling balala adalah manusia. Katte paling balala. Tena antu makhluk balalangngang nakatte. Tojeng. Anjo kitika balalai. Nyunyuru' paccirang. Kiti'. Nyunyuru' paccirang. Tapi kau balalangngang ka kiti' nyunyuru' paccirang, bukan doang. Dari nai' balalangngang kiti' ka apa kau? Ah, kitika paccirang nyana nyunyuru', kau kiti' nganre paccirang, nyana pasi nganre paccirang, sang kitika kau balalangngang. Iya, toh? Iya. Jadi, katte memang paling balala. Jadi, katte paling botto, makanya itu katte, nilamungi naung mayatta, bilang nih kau, nah, hukum apa? Berarti nah, harus ada alasannya. Kan begitu. Mengerti? Kita mau bangga dulu kalian dulu yang kau. Matu-matu nih, pakkaleang poreng. Lompo tinggi punna rumalla kau paling dia kalang. Poro lompona ia. Katte lo puasa, pre. Oh, lele. Oro gas nga siling di sijori pabuka, apa na tu pabuka ia. Paling dia tangan lo. Anu, riwa, mau dipoin katenga, pokoknya tu puasa, kan orang kayak raku. Kasih dulu ya. Masese. Lompona. Ah, kalau ayo puasa. Ucapa ji kasih tahu jadi mereka kira kalau lama tahu. Manna battu ri nyawaya, itu nikana pa'mai' kalenna. Punna pa'mai' kamma tong ero', manna nubattala' kulle ji jadi. Mingka punna pa'nyawanga mantong ero', manna nuringang battalaki. Makanya hatita injo yang perlu. Perintah agama sekalipun tidak memandang fisik punna itu nigaukang. Sampai atenna tau lompo-lompoang pa'. Yang penting ero' jadi lama. Yang penting nyawanu mantong ero', insya Allah. Manna lompo bitisinnu, punna tea mantong nyawanu, tare iyo punna nang ri kubang. Ka kau mantong anne ilalang bonena, tinu tea. Mingka punna nyawa mantong anne ilalang ero', anu manna bosi manna ngapa ia, kau mantong ero'. Makanya hati yang perlu diperbaiki supaya ero' tong kau baji' kodong na baji' sipa'. Kammainjo. Ilang ngerti? Jamaah? Woi. Ka mate ko jangang nia' anggara'na poko'-poko'. Eh, poko'-poko' meru jari doi', jari doiki. Nunu sinso. Mari tumbang. Kapal di nyonya pata bantilang. Muni battu. Eh, anjo sekre oto. Kali mate nih. Tau co'mo' mate sekre oto, lurangmi. Nilikangmi. Anu tena nubella nia' ko ngondang berang ko moto. Moto ko. Masirara ko tu nulurang. Anu botto kai nilikang. Anu mallo tena nalaku nubona ri kampong. Anu tenamo tau matu-matunnamo. Tena. Dan punna tai pamokang baji', nubajiki sagang pammi, apa nupattoang punna mandi. Bilang tadi, bajiki sipa'na. Makanya antu nenetta riolo tena ja nale'ba' antu siri'-siri' mae nicalla tajia'na pakkara, deh. Yang penting bajiki mae ri paranna tau ia. Mingka napataumi anjo nene' riolo punna lakattu nyawana ia. Anu baji' pati namparuru antu. Iya to, tau bella na kammantu manu apa kasakku. Tette' tena kala mate, kata baru bilang. Apa tu lagi tau muko. Ya, cara mami nakala mate muko, kata matu tau kasi, tapi kan dirasa. Masih datang kasih kalenna, na punna dipikir sederhanana ji tallasa'. Ini kan erang-erang agamana biasa-biasa to. Tapi pa'mai'na mantu baji'. Toh? Sipa'. Tena njo nyampa baca dudu ia kana pora sambayanna. Kali deh, nampa kalli' ji sambayang ia na ma'nai' nih kali kita kasihangi dosana di mangko' kali. Sambayang nakopi, sambayang najampu, sambayang natabung. Eh, kau kalli' ji sambayang sipa' empo ia kopi? Malah aku sudah nekolang, apa yang namanya sipa'? Alele. Malah aku sudah nekolang. Ri, naraku sijejje, tena kollanna masigi'. Tena tapi masih pada di mana? Apa tena nabissai, kan? Sampara aja pole nalle punna suru masigi'. Apa na niat kau? Tena dulu Allah deh. Ya, kau itu sampara'na. Tena pandak kau dia. Sudah benar. Apa pa'mai'na antu baji' ia, tena lagi pantarang sambayang, ini buat sambayang. Ini nenek pernah barisallang lagi nama nai'. Assalamualaikum. Berarti pa'minasa. Pasalama' ngaseng antu niaka ri kananku. Assalamualaikum. Pasalama' ngaseng antu niaka ri kairingku. Jadi aku nih nanti lapanraki di ini kan. Jadi assulu' ri masigi' nih namanya lapanraki tau ya kan pikir. Eh, kungaseng tu pasalama' lampa lapanraki pole. Ini kau sama juga barisallang kan sudah begitu. Wattu assulu' tu bali' tu kalli'. Uh, lari ke mana barisallangnu. Barisallang lagi tau, napappari ko pappesera'. Pappesera' punna kalli' ko palette tolo. Betul? Jadi kayaknya kayak barisallangnu kau dalam sambayang. Makanya jangan heran di hari kemudian banyak ahli ibadah yang tidak bisa mencium surga. Karena dia ibadah tidak tahu maknanya. Akhirnya dalam kehidupan tena sing napraktekkan. Roko' disujuki naung, wattu assulu' tampo ji, memang antu napasilappara abbannu na bangkeng. Napa assulu' tampo jako. Bukankah di saat sujud kau sudah merasa saya juga hina di hadapan-Mu ya Allah? Manna pe ngapa jabatanku engka ri silappara' ji abbangku na bangkengku, tena anggara'ku ri dallekanta. Assulu' lattampo jako sih. Berarti sambayangmu lampang rahasia, sipa'nu lampang kau. Itu kan minum kulit salama. Betul? Betul, karena tau penting pas sambayang itu, lagi sambayang apa, apalagi kau tena sambayang. Tena salah, berarti na tau pikir semua. Kalau mau sambayang ini, salah nggak kau tuh. Betul, karena sambayang penuh maknai. Untuk apa saya ruku? Untuk apa saya sujud? Toh, untuk apa saya takbiratul ihram? Untuk apa saya salam? Kenapa saya mesti cuci tangan, cuci mulut, cuci muka, cuci kaki? Apa maknanya? Kan begitu. Supaya pahamki. Nakarena ero' jari tau, tau baji'. Allah mencintai orang yang baik. Jadi, teamaki pakkaleang rese. Kenapa? Kenapa? Wah, aku tahu di jamku. Hampir ini jam 10, setengah 10 lewat. 1 jam, Pak, lebih. Wah, pokoknya tena mantong kemarin nanti apa. Ngapa na sallo inne nampa tea, sallona. Ngapa mati yang nanti tertutup apa? Talalei ro ceramah kita tea. Kalau pakai nasi ngerti na tea, sisa. Yang ketiga, Allah katakan, "La amwalukum." Aku juga tidak memandang kalian karena uangmu, hartamu, tanahmu, otonu, balla'nu, bulaennu. No. Oh, no. Untuk apa hartamu kalau hatimu tidak baik? Kamma jai doe'nu punna kodi pa'mai'nu, anu tena paccenu cini' tau susah. Soalna sikiddi kau mantumpui pappalakkang tau susah. Betul? Iya, kalau kulle pajonjo kammanjo, punna nia' paccena lalang atinnu cini' tau susah. Punna tena ja, anu tea mako. Mani apa doe' jaia punna tena ja pacceta? Percuma, Pak. Cita-cita orang beriman kaya supaya kekayaannya bisa memasukkan dia ke dalam surga, karena kekayaannya dia bisa pakai ibadah. Itu punna lagi dipakai injo tali-tali, tampo-tampo, ero' dikana, ero' dicini'. Kaya toni itu deh, kalau empat ratus. Untuk apa rata-rata pau kau jai doe'nu punna tena tu nubantu, nutulung. Sehari mani sudah kayu jauh-jauh. Apa sih kau? Sampai mana cinta masuk boleh nomor sudah banyak. Mana tapak-tapak yang mana tahu aja boleh ya lagi tingkol dan kembali nasi bulan lagi. Mate ko. Awas ko. Kalau dia boleh itu, dia Allah mate. Apa ini tuh berarti? Oh, memang. Dan main pakai bola itu. Jadi teh, kalau pernah bola itu di rumah kamu, pokoknya itu main itu susah, satu susah. Sini boleh tengah pernah lupa lu, buku tak nentu saya, tak parah juga deh. Apa guna? Tengah mulai pakulan dari sana dulu, langsung. Kadang-kadang pacce-pacce bang, bapang bapakna, iya, tak ada pemain di bawah. Apa itu? Nenek menteri orang punna sampi' balla' kasih dia mah kita buai. Karena enggak mantong, karena sampi' balla', iya mantong ini bijangku paling apa itu sih. Karena bagi kau di gue titir alam. Betul? Ucap. Itu dia orang. Nanti kamu kamu mana nih, pada saing itu yang bala. Itu mau jalan nak boleh unang. Apa itu? Tea' kamma ri ak, kalau punna sampi' balla' nanubombe. Kalau apa ya kita punna sampi' balla' nanugasi musu. Allo-allo kalau sicini' nampa simusu, itu tentu mate. Nasaba' naiki tensinu allo-allo, allo-allo sibuntulu'. Allo-allo sibuntulu', allo-allo tegang. Lamunna tu musunnu sibuntulu', kamu ka'doro' pangngo-pangngo, ka'doro' kaciko, ka'doro' pada. Oh, jena. Jari pillimako siallo sibuntulu', pillimako ka'doro'. Sibulan jako stroke. Itu mati langsung. Toteko, itu nakana Nabi, singai ko sampi' balla', man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarah, falyukrim dhaifah. Salah satu ukuran kau beriman kepada Allah dan hari kemudian, pakala'biri tetangga. Artinya, kau dalam artian kata, jangan kau makan sendiri. Kalau bisa kau opor, oporlah ke sebelah. Teko ae ri hotel, limbang kanreang ampura tena pananggappang ri balla'. Sekarang ku ta'nanne, wattu. Misalnya itu ta'le. Tena papa, terus masih, jangan ucap, mah, tena lo kangen tau, ya. Sapa sih, tena sih, tena. Tangannya balik sama tong. Itu papa ada sih, no porto minta. Jadi, nyepiring ada orang tak letak. Tante, boleh, mau teri, boleh sih. Boleh, boleh, boleh. Kau ya Allah. Kau makan mana, di boleh tak ada piring, ini memang. Nalle namatei. Sessa jai. Nakanre pamone, nacakko pe pamoneanna. Apa sana tu nakana anu? Oh Tuhan, ampuni dosaku Tuhan. Ipoterang ro birinna tau. Nampa niampuni dosanu. Batenu istighfar, nampa mana diri nucappaji. Batenu to sigappa pangkokalu na pappalanu. Jamaah, jamaah. Oh, jamaah. Jadi, boleh kalau kaya, takdirta' kaya, silakan kaya. Tapi jangan jadi orang yang kaya, sombong dan pelit. Nasareta' kalumanynyang alhamdulillah, tapi teaki' tampo na teaki' gigili. Biar untuk kita sare-sareang. Kalau saya pribadi, saya pribadi, siapapun yang pernah memberi saya sesuatu selama hidupku, saya tidak akan pernah lupa sampai hari kemudian. Dan belum tentu juga saya bisa balas dengan hal yang sama, tapi Nabi mengatakan, "Balaslah kebaikan orang dengan menceritakan kebaikan orang itu kepada orang lain." Nah, ini asal apa-apa tak perlu dibalas. Carata' balasa', pau injo kabajikanna tau ri parannu tau. Itu cara membalas yang paling ringan dan paling gampang, tidak perlu ongkos. Betul lah. Dari mana pergi? Contoh di sini di Bone, sampai kapanpun saya tidak akan pernah lupa, misalnya Haji Tulo. Haji Tulo ini sejak saya kenal, saya kenal beliau baik. Tidak pernah saya injak Bone dan singgah di rumahnya, tidak dapat apa-apa kalau pulang. Paling tidak nia' jangang. Betul lah, kan tena ada kasih, tema jasa, kalau nggak apa, kalau lupa apa. Nanti mau gigi mak, mau kemana lagi mak, kamu sadar. Nah, itu tidak bisa saya lupa. Saya tidak bisa lupa. Mesti kuurangi, mesti kupaui. Mussang ia punna ri ahera' kuurangi, karena dia bawa nasare jangang, ini keren, dia bawa nasare jangang. Begitu mi pappassareang tu nabaji kamma. Karena punna intu kapang anu takkulle nikaluppai passareang. Kamma. Bener tau punna barani, tena kusareang. Bener tau punna barani nampa gigili. Nakana antong ri ballakku nakke spas, iya mintu tau paling gigili. Kone? Sare kamma. Nakana, "20 taung massambi balla', tena le'ba' nasare papanna." Jari kukuta'nang, "Ikau le'ba' tonji nusare?" Nakana, "Tena tong kusare, ka tena nasare." Sare kamma jako. Ah, kacalla tau gigili, ia gigili tonji. Ikau kana gigili itu, nakau tonji kana gigili, ka 20 taung tommo, nakassambi, na tena le'ba' tong nusare. Iya. Jari punna rajin tong sare nampa tena nabbalasa', iya nusambi balla' tu gigili tonji. Itu pun tena nabalasa' kan, tena ada jenak napabbalas. Betul? Pertama, tena ada manusia nampa misalnya moto gigi, sungkan mana? Para tena rusak. Jadi, berani kaya, berani berbagi. Itu prinsip orang beriman. Di jamaah, jaga ini hatimu dan sifatmu. Kau cantik, kau tidak cantik, yang penting baik hatimu dan bagus sifatmu. Kau gemuk, kau kurus, mau reke-reke, mau dattulu, mau co'mo', mau dattulu apa, tena masalah. Yang penting hati. Sifat. Mau kaya, mau miskin, ca'di balla', lompo balla', pore oto, tena oto, nia' montoro', tena montoro', tena masalah. Yang penting baik hatimu, baik sifat. Insya Allah. Siapa anaknya? Ini lampu kuning, ya. Saya sudah bertanya anak, menyala lampu kuning. Jam 10 kita tutup. Pak elekton lagi, nanti jam 10 bahasa mana ini. Oh, jadi dua nanti kau pun tas, tapi 10 angkua elekton. Oh, iya. Nah, kalau istirahat tuh, ada anakku. Siapa anaknya? Delapan. Menantuna? Banyak. Jagalah hati, jangan kau kotori. Nikuta'nang siapa mintunna? Sagantuju. Tahu deh, paling dari ceramah mana? Mama lako di ngaseng sipa' mae. Dapat kuta'nanja. Pak Mai kisah juga tahu, sagantuju ana'. Sama itu nak. Sagantuju tu, Ustaz. Sama nak, delapan. Sanna, "Kenapa?" Apa yang orang minta dicaramai? Cini' minjo, spontan ini suruh aslina. Jadi, santai lalo jako. Kan mintunja tena mutlak sijai ana'. Saya pa anakku, baru satu menantuku. Tenapa ana' apa tu? Nanti bahasa dia kana, jadi apa mintu kasama, kalessai. Apa ni anakku tena anakku? Apa lo nisseng? Maka punna labu ngaseng, kau ini lagi labu ngaseng, cerita apa? Apa tak keluar-luar dari ini? Labu ngaseng. Masa kan tuh ini tunggu? Iya, kau ini tahu ya. Kau orang kejadian mau kota nampuan. Bisa aku jawaban. Iya, boleh. Kan biasa mantonji nia' tau lima ana'na, lima mintunna, lima ana'na, tallu mintunna, nia' tau lima ana'na, tuju mintunna. Biasai, jari nikuta'nangko siapa mintunna. Jari sagantuju. Nah, iya, bukan itu, bukan itu. Apa, Ustaz? Ah, jadi alhamdulillah, punna sagantuju ana', sagantuju mintu, masa pulo kan mana? Anu, apa tadi, tallu ana' atau mintu? Mintu. Anaknya hidup semua, delapan. Iya. Menantu tinggal lima. Lima ya? Berarti hari ini yang bisa diandalkan berdoa ini delapan tambah lima. 13 ya. 10 kali. Cucunya 28, au jaina, doakan ya. Jadi sa'ring dulu kita bahanang deh, punna takkaluppa ngaseng injo kau. Memang ini dari kata. Suka makan warna hijau mana? Oh, baju serah. Ya, jadi injomi baji'na punna jai jari taunta. Ya, anatta, mintunta, jai anatta, jai mintunta, jai cucunta. Jai kappala doang. Karena mana mateki tena natappu. Punna doeka natappu. Tidak selamanya kulle nasare doe cucunta, anatta, mintunta. Tapi doaya mana mate kan kulle nasare. Jadi, kalau ada doe, harus ada doa. Jangan cuma ada doe, tak ada doa. Doa dan doe. Jadi, kau kasih doe, ya saat hidup. Meninggal, kasih doa. Itu anak. Menantu juga begitu. Kira-kira mintunna mana sitau ya? Ya. Ketika. Wajib mintunna. Wajib mintunna. Gimana? Anjo ngaseng nama. Iya. Tena aja mintunna kamusu, tena aja. Wah. Wajib ngaseng di mata tau. Ini nanya tuh jadi mintu. Wajib. Tena nyadar apa lapakku, apa lucu ini? Apa main nama tuh baji? Jadi punna mintu intu, dipakkutti bajitta ri matoa. Ikatte mintu, mintu bene ya, toh? Mintu bene ya, itu seharusnya. Tena kikulle kau ri matoanta. Karena injo matoanta injo, injo timunganna surugana bura'nenta. Kipangartinya? Kimangarti? Sekali, Pak. Ikatte mintu bene, bajiki lalo matoanta. Karena anjo mintu surgana bura'nenta ri pala' bangkenna matoanna. Ikatte anne de'nanga, de'nanga anne. Bajiki lalo mintu bura'nenu. Karena anjo mintu ri mintu bura'nenu surgana na. Mengerti? Mengerti? Mengerti, mama. Wah. Jadi ajaraki injo ana' benenu. Nah, bilang ri bura'nenu. Karena rellana bantu nakkulle muntulu suruga. Punna baji' tuli bura'nenu, nah, berarti sukses kali ini, kulle tonga muntulu singara ri akhira. Begitu? Teako ajari anakmu, teako mallakki ri bura'nenu. Inakke turuki. Ri bapa'nu kupakitik-kitiki. Ih, salah dengan diri. Ah, punna kamma inne anaknu napatau-tau ri bura'nenu karena didikannu, kau rong dipakamarrung tama naraka. Berarti mutappa' mati mo. Berarti mutappa' mati mo. Ingat itu. Iya. Makanya, punna parallu katte didiki anatta, nakpa ji matoannu, nak. Karena rellana bantu matoannu namuntulu suruga bura'nenu. Begitu. Ini tidak dipaham orang. Dia anggap sama ji posisinya ini menantu perempuan dengan menantu laki-laki. Beda dalam pandangan agama. Beda. Jadi, iami injo. Bukanna ri mintu benena ngaseng, Bi. Doakangi matoanta, Bi. Attallasa injipi matoa bura'nea, ya, tena tommi. Tena ngaseng rua. Doakan. Insya Allah. Nanti doakan tommi mange. Parallu tommi. Apalagi bura'nenta punna ngaseng kanaki doakan ri totoanna, nagaspol tommi balanjaia, ya. Saya begitu, ya. Ero' ko gaspol saya, gaspol ko baik sama orang tuaku. Kau setengah-setengah sama orang tuaku, oh, setengah-setengah kepadamu. Toh? Kau gas mundur kepada orang tuaku, aku gas mundur juga kepadamu. Kenapa? Untuk apa saya mau baik sama orang yang menutup surgaku? Mengerti? Jadi aku sayang karena kau istriku. Tapi aku lebih sayang kalau kau baik sama orang tuaku. Mengerti? Nah, itu. Jadi anak muda, kalau mau memilih pasangan, tanya dulu. Bisa tidak kau bantu saya menyenangkan hati orang tua? Kalau dia bilang, "Insya Allah, kita raih surga bersama," itulah calon istri terbaik. Boyammi doe' pakanre memang nipaling lain ada yang namanya. Jika punna la'jari musuh jari totoanu, ya. Gara-gara kau hanya mengejar kebahagiaan dunia, kau menutup surgamu karena menyakiti orang tua. Ingat itu. Istri tanggung jawab, orang tua pengabdian. Mengabaikan istri adalah dosa, mengabaikan orang tua adalah durhaka. Mana tinggi dosa daripada durhaka? Mengerti? Si kamu menyuruh. Tapi apa? Bukan apa yang pakai putih, ah. Tera bage giru. Tera bage giru. Jadi untuk anaknya doakan, menantunya doakan, orang tuata dua-duanya. Apalagi yang bisa dipersembahkan kepada orang tua kalau bukan doa hari ini, karena keduanya sudah ada di alam kubur. Sebaiknya setiap selesai sholat, kalau ada waktu dan kesempatan, baca satu ayat, dua ayat, niatkan, "Ila hadhihi abi wa ummi." Toh? Macamaki mae bolena Kuranga silawara, dua lawara. Niatkan, "Ya Allah, aku persembahkan bacaan Quranku, punna pa'singara ri kuburu, singara ri kuburu' totoaku kan." Insya Allah kau dapat pahala mengaji, doamu diterima, dapat tong kebaikan orang tuamu. Begitulah anak yang soleh dan solehah kalau ditinggal mati orang tua. Mari berdoa bersama, kita tutup dengan membaca Ummul Quran Suratul Fatihah. Kita niatkan untuk almarhumah Sahariah Deng Pa'ja. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lil muslimin wal muslimat.